ہک پاکستانی ٹک ٹاکر ہے طاہر خان۔ ایندے پاکستان وچ کئی ہوٹل ہن، پاکستان دے ٻاہروں کئی ہوٹل ہن۔ ایندی ہک خوبی میکوں بڑی پسند ہے، میں ہک تہاݙے نال ݙساں، متاں تساں وی پکڑ گھنو۔ ایندی خوبی اے ہے کہ ہک پلیٹ فارم پکڑے جیندا ناں ہے ٹک ٹاک۔ اے جدی پشتی کوئی امیر کائنا ہئی، اے غریب فیملی توں تعلق رکھیندا ہئی۔ ایں ٹک ٹاک کوں پکڑے تے فوڈ کوں پکڑے سی، تے ہوٹل تے کھاݨے شاݨے تے چیزاں تے انہاں کوں پکڑے سی۔ ٹک ٹاک تے آئے، ایں ولا اپݨا پہلا ہوٹل بݨائے جیندا ناں ہے ٹی کے آر۔ ایں ٹی کے آر ہوٹل دی بنیاد رکھی تے ٹک ٹاک تے ہی اوکوں چاتی رکھی۔ نہ ہی کوئی وݙی مارکیٹنگ کیتی، نہ ہی کوئی وݙے سائن بورڈ لوائن۔ ایں صرف ٹک ٹاک دے اتے اپݨے ہوٹل کوں، اپݨے گوشت کوں، اپݨی خوراک کوں پروموٹ کیتے۔ اتنا چاتے سی، اتنا چاتے سی کہ ایکوں ویچݨ آ ڳئے کہ ٹی کے آر دے اتے کسٹمر کیویں سݙݨا۔ اور ہوندا اڄ اے کھٹیا کھاندا پئے۔ پاکستان وچ کئی ٹی کے آر ہوٹل ہن، پاکستان دے ٻاہروں ہک ملک وچ نہ، کئی ملکیں اچ ٹی کے آر ہوٹل ہن۔ ݙوجھی پاسوں آ ونڄے اساں، اساں کجھ کر سڳدے ہیں جیڑھا کہ اساں نسے کریندے۔ کیوں نسے کریندے؟ اساں پکڑیا ہویا ہے فیس بک کوں، اساں پکڑیا ہویا ہے ٹک ٹاک کوں، اساں پکڑیا ہویا ہے یوٹیوب کوں۔ کت واسطے؟ مزے چاوݨ واسطے۔ اساں ٹک ٹاک توں وی مزے چیندے ہیں جیڑھے دل آکھے، اساں فیس بک توں وی مزے چیندے ہیں، اساں یوٹیوب توں وی مزے چیندے ہیں۔ اساں انہیں پلیٹ فارم کوں مارکیٹنگ واسطے یا کمائی واسطے استعمال کریندے ہی کینسے، یا اساں گناہ سمجھدے ہیں کہ اساں ایں پلیٹ فارم توں ارننگ دا سوچ ہی نسے سڳدے۔ ایں وجہ کنے اساں اساں ہیں تے طاہر خان طاہر خان ہے۔ او ریسٹورانٹ بݨا ڳئے، او ملٹی نیشنل ہوٹل بݨا ڳئے، اساں اتھیں ہی۔ میں آہدا رہندا ہاں کہ یار تساں کوئی ہک چیز پکڑے، او چاہے ٹک ٹاک ہووے، فیس بک ہووے، یوٹیوب ہووے، کوئی وی پلیٹ فارم ہووے، تساں اوکوں پکڑو اور تساں اے ݙیکھو تساں کیڑھی شے اچ ایکسپرٹ ہوے۔ تساں پینٹنگ اچ ایکسپرٹ وے، تساں چاہ بݨاوݨ اچ ایکسپرٹ وے، تساں کیڑھی شے اچ ایکسپرٹ وے، ہوکوں اوں پلیٹ فارم دے اتے پکڑ گھنو اور ویچݨ شروع کر ݙیو۔ اللہ پاک ایسی برکت پیسی، تساں وی کئی ملکیں اچ کم کریندے کھڑے ہوسو۔ لیکن مسئلہ اے ہے کہ اساں انجوائمنٹ دے علاوہ کجھ ݙیہدے نسے۔ ݙو ساݙا انٹرٹینمنٹ ہے، یا چسکے یا خبراں۔ یا اساں چسکے چیندے ہیں، یا اساں خبراں سݨدے ہیں۔ ایندے علاوہ اساں ایں پلیٹ فارم توں کوئی فائدہ کینسے چیندے۔ اڄ وی ٹائم ہے، اگر تساں اپݨا ٹک ٹاک دا اکاؤنٹ بݨاؤ، اپݨا آفیشل فیس بک بزنس پیج بݨاؤ، اپݨا یوٹیوب چینل بݨاؤ، تے اپݨی کوئی ہک سکل، جاب، کیٹیگری کوں پکڑ کے اتھاں ویچݨ شروع کر ݙیو۔ کجھ ٹائم لڳسی، او کجھ مہینے وی تھی سڳدن، کجھ سال وی تھی سڳدن، لیکن ہک وقت آسی تساں اوں فیلڈ دے راجا ہوسو تے تلے ساری تہاݙی سلطنت ہو۔ پہلے مشکل ہوندی ہئی کہ یو کے دا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہووے، یو ایس اے دا ہووے، چھوڑ ݙیو۔ تساں ڈالر کماوݨے ہن، تساں ارن کرݨے، چھوڑ ݙیو نا انہیں ڳالھیں کوں۔ تساں اپݨا پاکستانی ٹک ٹاک اکاؤنٹ بݨاؤ، تساں یوٹیوب چینل بݨاؤ، تساں پیج بݨاؤ۔ تساں جیڑھا کم کریندے وے، ہوکوں اوندے اتے ݙکھاوݨ شروع کر ݙیو۔ تساں ہوں شے اچ ایکسپرٹ بݨ ونڄو۔ تساں لوکل اتنا بزنس کماسو، تہاکوں ٹک ٹاک دے ڈالر تے انہیں چیزیں دی ضرورت کائنا پوسی۔ یا اگر اوں تک ویسو، ہک لمبا سفر ہے، تساں تھک ویسو۔ تساں اپݨی پہچان بݨاؤ، اپݨی سروس دی پہچان بݨاؤ، اپݨے پروڈکٹ دی پہچان بݨاؤ، اپݨے برانڈ دی پہچان بݨاؤ۔ اتنا نشز خالی پن تھیاں، اتنا کیٹیگری خالی پن تھیاں، میں اگر ڳݨݨ پئے ونڄاں تے شام تھی ویسی، ݙینہہ ویلے تکڑے رات آ ویسی۔ اتنا فیلڈ خالی پئی ہے، لیکن اساں ہمت نسے کریندے۔ ایں وجہ کنے اساں پچھوں ہیں۔ میں ݙو ترے سٹوریاں ہن جنہیں میݙے آکھے تے کم سٹارٹ کیتے، اور اڄ دنیا انہیں دے پچھوں بھڄدی ودی ہے۔ او میں تہاݙے نال اڳلی ویڈیو شیئر کریساں، لازمی ݙکھائے۔ ایں ویڈیو کوں شیئر کرو، کمنٹ کرو، اپݨی کیٹیگری لازمی مینشن کرو۔